तोला कतका घाव समझाए यार, अपन मुंह बंद रखे कर, पर तैं मानबे तब ना। मरवा देस रे। अरे छोड़ ना प्रीतम, गलती हो गे। अब नहीं जानत रहेंव, गलती हो गे। अरे चल ना जल्दी। अरे प्रीतम भाई, कॉलेज में नवा नवा आइटम आए हे, पता नहीं ए मन कौन गांव के हे। अबे, वो सब ला मत देख। लड़की उड़की पटाना तोर बस के बात नो हे, समझे? का यार, तुमन फेर शुरू हो गेव ना? अच्छा, तोर बस के? जा ना बेटा, पटा के देखा, जा। अबे, लड़की पटाना भी एक कला हे। अरे, जैसे पहली बार ओकर से मिल, ओकर दिल में ना तोर मया के फटाका फूटना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, समझे ना? का बोले? मया के फटाका? मया के फटाका? जा बेटा, जा, जा, मया के फटाका तिही फोर, जा। एक ही नियम होथे। देख, मैं अपन मया के फटाका कैसे फोड़ के आथंव। जा। अरे छोड़ो ना यार, तुमन कहाँ आलतू फालतू के चक्कर में पड़े? अबे, कभू कोई टुरी पटाए हस, बात करथस। अरे, मोर इज्जत के बात हे, देख, मैं कैसे पटा के आथंव तेला, देख, देख बे। जा बेटा, जा, जा, सैंडल परही त जानबे। अबे। तब मजा नहीं आत रहिस। ओ, का हाल चाल हे? का काम हे तोला? अरे, ए मोला चिन्हे नहीं हस का? कौन यार? नहीं यार। अरे, रात दिन बस कुछ तेरा सपना आत रही थो। अउ आज देख, मया के फुलवारी बन के मोर तन मन ला महकाए बर आ गे हस ओ। आजा मोर रानी, आजा। ए, ज्यादा टिंगिर टिंगिर झन कर, समझे? जाके प्रिंसिपल ला बता दूहूं तो मया के बुखार उतार दिही। चलो रे। कैसे बेटा, फूट गे मया के फटाका? अब चेते। कैसे? हम सब जानथन यार, तैं इहाँ अतेक बेरा काबर बैठे हस? अउ कोन ला अगोरत हस? अरे नहीं यार, मैं इहाँ कोनो ला नहीं अगोरत हंव, मैं तो बस अइसने बैठे हंव। बइठे? अरे बहाना उहाना सब ला छोड़, हम सब जानत हन। पुष्पा भौजी, कैसे? अबे तुमन धीरे बोलो ना, मरवाहू का मोला? हमर बीच अइसे वइसे कुछू नहीं हे, हमन बस संगवारी अन, अउ कुछू नहीं। संगवारी? अइसने ए मंटू कहे, पुरुषोत्तम के बाई हमर संगवारी हे कहिके। साल में चार लइका होइस, दू दू घाव जोड़वा। ले बता बे। अबे, ओकर लइका होइस, त एमा एकर का गलती? हाँ? गलती? अरे पुरुषोत्तम ला 4 साल हो गे शहर गे कमा खाए बर। ए सारा मंटू हा ओकर चिट्ठी ला पढ़े बर घर जाए। अरे तुम फालतू बात मत करो यार, हमर बीच ऐसे वैसे कुछू नहीं हे। हमर बीच में कुछू नहीं हे, जबरदस्ती दिमाग खाए परत हे। अच्छा? ए, एको नहीं। पुष्पा, तैं कति घूमथस? अउ कोन हे ए हा? ए दीपक हे। हमर घर 2-4 दिन रहे बर आए हे। अउ बाबूजी मोला एकर सेक्रेटरी बनाए हे। अउ दीपक, ए प्रीतम। प्रीतम, मैं दीपक, शहर में रहिथंव। कुछ दिन होइस, तुंहर गांव घूमे बर आए हंव। हमर गांव में तो घूमे के लाइक कुछू नहीं हे। मोला तो सब कुछ मिल गे तुंहर गांव में। कतेक सुंदर हे तुंहर गांव। अब्बड़ देरी होवत हे, चला न। ठीक प्रीतम। संगवारी। अरे का हो गे यार? संगवारी ओकर घुमाथे ओला। चल ना यार, तहूँ बड़ा लजाथस। चल ए मेरा। हाय। मुन्नी बदनाम हो गे, मैं यहाँ तोर बर। हाय। मुन्नी। ओ, का देखत हस बेटा? ऐसे लगथे ओला जाके पोटार लों। चुप बे, अपन भौजी बर अइसन सोचे कुकुर। हैं? तैं का कहस बे? जब तैं हा हवस के पुजारी बन, बिचारी सीधी सादी मुन्नी ला देखत रहे तब। बे, मैं ओकर से प्यार करथंव, समझे? प्यार करथस? आज अभी इसी वक्त फैसला हो गे। तैं दूसर खोज ले, वो मोर ए। अबे साले, 2 साल ले मैं फील्डिंग करे अउ कैच झोंके बर तैं आगे हस रे साले। अबे साले, प्यार मैं करथों ओला। प्यार मैं करथों ओला। साले प्यार मैं करथों साले। चुप रह। कहाँ ला जाबे रे साले? मुन्नी मोर हे मोर। साले। देख ये रे। ये देख, ये रे फैसला। हाँ। गुलाब के फूल? हाँ। देखा। बस्सात नहीं का, सूंघ के देखन दे। हट बे, एला सूंघबे झन। कि एमे बाबा मच्छंदरनाथ के मोहनी डराय हे। अब ए फूल ला जउन सूंघही, वो मोर नांव के दीवानी हो जाही। अब ए फूल ला मैं हा मुन्नी ला सूंघाए बर जात हंव। बाय मंटू, बाय। ऐसे नहीं कर सकस, ऐसे नहीं कर सकस। साले दोस्त, प्यार के नाम पे गद्दार हे साले। मुन्नी, महूँ तुरते तुरत आथंव। मुन्नी, का करत हस मुन्नी? तोला दिखत नहीं हे, कपड़ा धोवत हंव। चल जा ए मेर ले, मोला काम करन दे। मुन्नी, तैं नाराज काबर होथस मुन्नी? देख, तोर बर गुलाब फूल लाने हंव, तोला फूल पसंद हे ना? सूंघ के देख ना, मस्त महकत हे वो, तोर असन। अरे मैं सूंघ लूहूं, मोर दाई आही ना तो तोला महका दिही। चल जा ए मेर ले। आहा, एक बार सूंघ तो ले मुन्नी, हम दोनों के लाइफ बन जाही वो, माँ कसम मुन्नी। अरे हमर मन के लाइफ ला बिगाड़ दिही हमर दाई। चल जा तैं ए मेर ले, मैं सूंघ लूहूं। मुन्नी। दाई। अरे मुन्नी। जा ना तैं ए मेर ले। मुन्नी। जाए बर बोले ना। जरूर सूंघ लेबे मुन्नी। I love you, मुन्नी। I love you, मुन्नी। के घंटा हो गे तोला तरिया में ओ, दू ठन कपड़ा धोत? काय करथस तैं तरिया में? हे भगवान। दू ठन कपड़ा लाने हवस, दिन भर हो गे ना तोला कपड़ा धोवत। ओहो दाई, तैं दिन भर चिल्लात रहिथस, तोर मुंह नहीं पिराय? गोल्लर मन असन चिल्लात रहिथे। फेर वही गोल्लर के नाम ले हस, वही रोगहा गोल्लर ह मारिस हे तो तोर ददा ह ऊपर डहर रेंग दिस हे। मैं का करूं, तोर नाम लेके बहुत परेशान हो गे हंव मैं, हाँ। अरे माँ, तैं मत रो ना माँ, कतका रोथस ओ तैं, सब देखही त का कही। चुप ना मोर दाई, चुप ना। चुप दाई, चुप, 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 मत रो वो, मत रो। आई। अई, तरिया म फूल। हाँ। अरे, अरे मोटी, ए तैं का करत हस? मत सूंघ मोटी, मत सूंघ। दाई, तोला का हो गे वो? अरे मोटी, तैं का करत हस? मत सूंघ ओला। दाई, दाई, का होगे तोला? कैसे करत हस? कुछू नहीं बेटी, जब ले तोर बाबू गे हे ना, मैं बिल्कुल अकेला हो गे रहेंव ना। होगे सत्यानाश, अब कैसे होही देश के विकास? तैं कति रहे प्राणनाथ, तोर बिना बिन पानी मछरी कस तड़फत रहेंव प्राणनाथ। दाई, का होगे तोला? कैसे कैसे गोठियाथस ओ? बेटी, ए तोर नवा बाबू आय बेटी, एकर प्रणाम कर ले बेटी, अउ हमन ला दुनो कोई ला अकेला छोड़ दे। दाई, दाई, तैं कैसे गोठियाथस ओ? तोला एक कनी लाज नहीं लागे? का लाज लागही बेटी, ए तोर नवा बाबू आय, प्रणाम कर ले बेटी, अउ हमन ला दुनो कोई ला अकेला छोड़ दे। इधर, मोला छोड़, छोड़। रुको प्राणनाथ, रुको प्राणनाथ। अबे, देख, तोर चुकदार भौजी। अबे, भौजी होही तोर। अरे, वो तो मोर जान हे यार। अबे, तैं ओकर होवइया, तैं ओकर बाप, मोर ससुर बेटा, ससुर। चुप बे, जबान संभाल के बात कर, नहीं तो मर्डर हो जाही। ऐसे? हाँ। अबे साले, तैं मोर मर्डर करबे? कैसे? ऐसी बात हे? चल, चल, ओकर से पूछ लेथन। चल। का करत हस, मुन्नी? दिखाई नहीं देथे, पानी भरत हंव, अंधरा नहीं तो। मोर कहे के मतलब हे कि मुन्नी तैं हा काकर बर बदनाम हो? एकर कहे के मतलब हे, तैं काकर संग पटबे मुन्नी? हाँ, हाँ। मुन्नी के बाबू। ओती देख, आगे बे तोर बाई। मैं कहत रहेंव मुन्नी के बाबू, मुन्नी के बाबू, कहाँ चल दे रहेव? तोला कति कति खोजत रहेंव जी। अई, सुन ना मुन्नी के बाबू, सुन ना प्राणनाथ, रुको ना प्राणनाथ, रुको ना, अई, रुको ना। मुन्नी, एला धर ले ना वो। काला? हौला रे बैरी, हौला ला। चल। ले धर। गुड्डू के बाबू, सुना ना थोकिन। ए, तैं इहाँ का करत हस? अउ ए गुड्डू के बाबू का हे? मैं ना सोच डारे हंव, जब हमर बिहाव होही ना, तो पहिली लइका के नाम गुड्डू राखहूं। अच्छा, अउ का का सोच डरे हस? मैं ना पूरा 10 लइका के नाम सोच डारे हंव, बताऊं का? ए, तैं ना अपन बकवास ला बंद कर चंदा, अउ जा इहाँ से। मैं ना घर में खीर बनाए रहेंव, सोचेंव कि तोला खवा देथंव, अउ तैं हा भाव खाथस। तोर खीर ला धर इहाँ से अउ फुट, चल इहाँ से। ठीक हे, मैं खीर तोरे बर लाने रहेंव, अब तोला खाना हे तो खा, नहीं तो फेंक दे।